Gobdadre kri bule watune, gobdadre kri bule watune, gobran kri Panamakwe tätre kise krie, tätre kise kriai jändrän nikwe te, ñaka ni raba madabati jändrän ye ñain kä ietre. Köbö niri, bro niri, comarca rabare nikwe kräke, onchantre ane ni bräntre kräke, ni ñaka raba ribiekä bobda krikri ye ie. Abrökätre kukwe nikwe, ley nikwe, ñö nikwe, kri nikwe, mren nikwe, üma nikwe, dobro nikwe, ane drekwä tä kä nikwe yete, tä tikani ley comarcakwe yete, ye bro nikwe, ane tä ni kisete. Ñaka ja ngakana, ari ja mike ütiäte, ari jakana täte, biti nikwe niaratre gai täte. Comarca ye bro nikwe, ari niere bobdadre bule watune ye ie, kise diablokwe ye denkä jändrän nikwe yete, toro dobe. Wasi, tobi, kalehi. Nitre ja mräkätre, ne brä kukwe ni kräke, Ngäbe Buglé, sindicato Ngäbe, tärä driekätre kräke, kukwe Mama Tata muyankätre kräke, ambientalista ane sociales, por auto organización Ngäbe nünanka Panamá, ane nitre nünanka comarcate, o tä nüne comarca bäre. Artículo ketarü ye biti krati tä tikani krörö, Congreso General ye bro ley kri nikwe, nikwe mikare ütiäte ane kare täte. Drekwä kwin o blo, drüne o ngwen, mane o kwaka, tain o tentbane, köte o krä chi, drekwä Congresokwe töibikare, kädriere, ükarete kwin ni känti, ji dokwätre krikrikwe nibi tärä ju ye, kräkä ju ye, drekwä kiakia ye driere kwetre, ane niebare kwetre nie, ye kwrauto kä nikwe, ñö nikwe, üma nikwe, kri, jä, ngutuä tä comarca yete, ni gobrantre kri ñaka raba rürübäinentre.